Слава Отцу и Сыну и Святому Духу, и ныне, и присно, и во веки веков. Аминь. Господи, помилуй, Господи, помилуй, Господи, помилуй. Афганскӧй войналӧн ветеран Олег Механошин бура тӧдӧ, мый сэтшӧм война. Сы понда Победа лун сэтшӧм жӧ ыджыт да дона событие. Но талуння торжество тӧдчана эшӧ и сійӧн, мый ӧтік памятнӧй пас сувтӧтӧм Олеглӧн дядьлӧ, Егор Утевлӧ. Конечно, сердце ёкнуло, когда узнал то, что здесь всё-таки, на его родной земле, хотят мемориал делать. Вильсьӧтны Юсьва посадын война вылын вийӧм землякезлӧ Слава нима площадь татӧн пондӧтісӧ дзир неважын, кӧр «Лукойл-Пермь» нима обществолӧн социальнӧй да культурнӧй проекттэзлӧн грант дӧнзис Юсьвинскӧй районлӧ. «Память поколений» да «Благоустройство площади Славы в селе Юсьва» нима проекттэз индӧтӧмӧсь благоустроитны скверлісь территория да пыртны Советскӧй Союзлӧн нёль геройлісь ниммез веккезӧ. Памятнӧй пассэз сувтӧтӧмӧсь Они посадісь Иван Ошмаринлӧ, Майкорись Африкан Вотиновлӧ, Антипинаись Егор Утевлӧ да Стрижи деревняись Фёдор Колыхматовлӧ. В пересчёте там на 1000 бойцов Советской или Красной армии, да, вот Коми округ и Юсьвинский район будет точно не последним, если судить по меркам Советского Союза, по меркам России. Вот. И эта традиция, она сохраняется. Вот то, что сегодня один из выступающих сказал, в Чечне у нас Героя России получил представитель Архангельского поселения Власов Сергей. Юсьвинскӧй районісь война вылӧ мунісӧ 6000 морт, 3500 кулісӧ фронттэз вылын. Татӧн абу семья, кинлӧн бы дед да ай эз тышкась война вылын фашисттэзкӧт. Сувтӧтӧм аллея лоас ны понда бытшӧм памятьӧн. Ощущение сегодня, ну, знаете, вот, ну, просто не выразишь. Вот оно в душе, вот даже слов не хватает. Очень радостно, очень хорошо, что помнят их. Ну, это, скорее всего, гордость за своих предков. Талун татӧн кольччисӧ дзир 13 ветеран. Быдӧнныс ні, кыдз и Олег Механошин, локтасӧ Победа лунӧ виль аллея вылӧ, медбы касьтывны вийӧм солдаттэзӧс да сетны нылӧн памятьлӧ дань. Конечно, хотелось бы, чтобы они все пришли, но я думаю, что не все они сюда смогут прийти по понятным причинам. Очень бы хотелось поздравить наших ветеранов Великой Отечественной войны и тружеников тыла за тот вклад в борьбу с фашизмом, который они внесли в своё время. Хочется пожелать им здоровья, успехов. Алексей Никулин, Юрий Сыстеров, «Вести Кудымкар».